Pha Yêsu lau yor sawok: Bo chi or yor i du pe o bo? Pêtrô top: Yes, ong Pha Yêsu Krist chao ơi, jan i du yoh cha ro mơ̆? Pho me ah kro srô heng siwit, chao mi thoi kham heng siwit, thoi kham thi ăn siwit, jan i yoh yor mơ̆, cha rek mơ̆? Pho briang mơ̆ bang pe kro srô thi ăn siwit? Gi khư Pêtrô top. Phi nong ơi, gai hmyeng bram yor, kro srô thi ăn siwit, khwam mai neo gơmơ̆, khwam mai neo gơmơ̆, gai bưp yor, kro srô mai lơ, kon kơmhung lôi chim gon. Tha phi nong phlat sia chai. Khop chai bo kot share, kot like lĕ comment, khop chai bo tit tam talot gai. Hmyeng chi kơt payot ăn bo te, chi pian peng siwit. Thi Pêtrô lau, jan i yoh yor mơ̆, me ăn pha kham kro srô thi ăn siwit. Nan ko khư chak pha kham Pha Chao, sưa Pha Yêsu hrôi du, map du, siwit kơntah, bi khluk nalok, bi thưk tăt sin. Si neo, manut chi tong bưp si neo, nưng tong han lĕ thưk tăt sin lĕ bưp nalok lĕ chi tong sut sai map thi i teng. Phut go lau ne, sai kam sai wen. Christian ah man yo. Nan ko khư khluk nalok. Gini lĕ sai kam sai wen. I chăm pen chi tong rap. Pha Yêsu ah kro srô thi ăn siwit. Ăn i ah khwam lot phon, siwit niran, aphai map, thai map, kơlang map, sana hrôi, sana map, sana khwam han. Ăn i mơ̆ kon de Pha Chao, ăn i bang kơt hme ti ka pathap, lĕ mơ̆ kon de Pha Chao. Han nưa nang lĕ bi thưk tăt sin lĕ bi thưk nalok awechi. Chop. Pha kham Pha Chao ăn siwit. Nan ko khư ăn siwit hme i. Bi mơ̆ khoi ya, bi mơ̆ khoi buch, bi mơ̆ khoi ya ma ya sar, bi mơ̆ khoi hoi kon hnưm kon klam, bi mơ̆ khoi la, khoi lôch, khoi lop, khoi pun khư khi ong, khoi hen ke tua, khoi am sat sư. Kơlang lôch dôi mam Pha Yêsu Krist chao, han sok hang khen, sam mư wer chak han, i borisut. Tha phu dai yu nai Pha Krist, phu nan ko thưk sang mai. Sing kau kau ko luang pai. Bơng me, kai pen sing mai thang nan. Tha gon gơmơ̆ yat da Pha Krist, gon gini ko thưk sang hme. Sing hmang hmang gŏ lai yoh. Yeng me, wer gai mơ̆ sing hme. Paluch. Khop khun Pha Chao, i mơ̆ sing hme. Siwit hme, neo khit hme, hrñiam hme. Wisai that hme, mat hme, rmơi hme, tơno hme, ntak hme, samong hme, bi khit mep sua. Hrñiam bi trgăt chu de, chu teng neo sua. Gi khư ăn siwit. I nong han da lo, te bi khluk nalok lĕ bi thưk tăt sin. Gini lĕ. Kho Pha Chao metta i. Khop chai samơ thi bo tit tam laikan Siwit Gi Nong Ah Wang, da phawachana pha kham Pha Chao. Hlem gi hian brom yo. Au la, ô tăng hua kho: Wiak hmơ̆ gŏ tam te, tha cha ăn samlet lĕ kơt phon, cha tong ah kon sưp thot, sưp to, nam to yong ma. Tong ah kon phưa cha nam khop khua, ya kơt je lĕ jar. Mưan ô, yong khong yong ô, gai yong ô lĕ ô, gai ah kon. Suan nai kon ô kap kơmun ô kap je ô bar gon yoh tang khweng, yoh phak. Ô man je: Ba chi yoh ar mơ̆, Jenis? I'm going Bangkok. Bangkok. Sedai? Ta nya lau: No, we going Chiang Rai, not Bangkok. Mơ̆ im yoh Kung Thep, i chi yoh Chiang Rai. Ôi, ah khwam suk, mot kơmul ăn na, de kala, dak kala ñe je. Ô lau mưa bo gut hang sappha sinkha lư 7-Eleven, ba chi bơ hmơ̆ wet ơm. Thank you, grandpa. Khop chai ta, na, ah kapau ñe mot, se dak kapau. Ô, ah khwam suk. ดับพระเยซูคริสต์เจ้า กี้แหละ เมะอะถ้อยคำที่อันชีวิต. อัมเมะถ้อยคำอันผิดหวัง ถ้อยคำอันผิดพลาด ถ้อยคำอันจุปวด โน เป้ ถ้อยคำแห่งชีวิต. เอเมน. สิกี้ครอนอีอาเดเด ถ้อยคำเดะพระเจ้า ยัดดะชีวิต. พระเยซูเลาแนวเมอะ? พญามารทดลองพระเยซู ถ้ามีเมะกอนเดะพระเจ้า อันมีมอดกลางอีแตงเข้าจี่เลยเบอะ พอมีวันลุย. พระเยซูตอบแนวเมอะ? พระเยซูอัมเลา โอะเฮียนจบปริญญาเอก โอะสลาด โอะเฮร โอะเก่ง เป้. เกอะมอดพระคัมภีร์ตอบ มนุษย์จะอัมเลี้ยงชีวิตโดยสิ่งมะห์นำนี้ แต่จะเลี้ยงโดยทุกถ้อยคำเดะพระเจ้า. สะนั้นเปโตรจึงเลา จันอีเรกเมอะ พอเมอะ กรอสโรแห่งชีวิต. ต่อยอเปโตรกะเลาอีกตื้ม ดะกิจการ เปโตรกนกี้ กิจการบท 4 ข้อ 12 เลาเกิดพี่น้องจะอ่าน พี่น้องได้เอิ้ม. ໃນຜູ້ອື່ນຄວາມລອດພົ້ນບໍ່ມີ ດ້ວຍວ່າບໍ່ມີນາມຊື່ອື່ນໃດທົ່ວໃຕ້ຟ້າ ທີ່ຈະຊົງປະທານແກ່ມະນຸດ ເພື່ອໃຫ້ເຮົາທັງຫລາຍຕ້ອງໄດ້ພົ້ນ. ບໍ່ມີນາມຊື່ອື່ນທົ່ວໃຕ້ຟ້າ ທີ່ຈະໃຫ້ມະນຸດໄດ້ຮັບຄວາມລອດພົ້ນ. ขึ้นซึ่งเมอะพระเยซู ยี่เปโตร มา ซึ่งเมะ และก็ถ้อยคำเดะพระเยซู และพระเยซูเองเมะความรอดพ้น. สิกี้ตั้งใจเฮียนเสมอ พี่น้องจะเข้าใจ ถ้าตั้งใจเฮียนมาลบคับแคบ พี่น้องเข้าใจ. ขอพระเจ้าเมตตาอี ที่อี จะยอมรับพระเจ้าที่อันอะถ้อยคำที่อันชีวิต และพระเจ้าที่อันความรอดพ้น และพระเจ้าที่ชนะบาป ชนะความฮาน และชนะมารซาตาน. พระเจ้าย่อยอีกลานรกอเวจี. ยอจะรอพระเยซูจะเบือนพวกกี้ อัมเมะจะอะ จะระมัง จะดง จะดัง จะหัง จะมี อ้าม อีพี่น้องเอ้ย. ขอพระเจ้าเมตตาอีหลุดจำกน. เอาละ แย้มลำยออ่านหนังสือโยฮัน ບົດ 21 ຂໍ້ 2 ຊີໂມນເປໂຕ ໂທມາທີ່ເອີ້ນຝາແຝດ ນະທານາເອັນທີ່ບ້ານການາແຂວງຄາລີເລ ລູກຊາຍທັງສອງຂອງເຂົາ เลานึ่งเก้อ ຊີໂມນເປໂຕບອກພວກເພິ່ນວ່າ ຂ້ອຍຈະໄປຫາປາ. ພວກເພິ່ນຕອບວ່າ ພວກເຮົາກໍຈະໄປກັບເຈົ້າດ້ວຍ. ແລ້ວພວກເພິ່ນກໍລົງເຮືອໄປ ແຕ່ໃນຄືນນັ້ນພວກເພິ່ນບໍ່ໄດ້ປາຈັກໂຕ. โอะจิยอซอกกะ. อันแนวเมอะ กนผู้รับใช้พระเจ้าจะมือกี้ โอะจะซอกกะ. ที่พระเยซูเลาแนวเมอะ เปโตร โอะเปอันเมหากะ จิอันเมหากน. แต่เปโตรนองหากะ. หาลูกาบท 5 ต่อยอกี้ จิเปอันเมซอกกะ จิอันเมซอกกน. อันแนวเมอะ ศิษยาภิบาลอาจารย์ ปิดเวียกพระเจ้า ยอซอกกะ. ปิดเวียกพระเจ้า ยอซอกกะ. นองอัมบอ นองออรเบรียงยอรัดบรอมอีกตื้ม. ออรเบรียงยออีกตื้ม. น่าเสียดาย น่าเสียใจ ที่ออรกนยอซอกกะบรอมโน. อาจารย์มากกน ยอซอกกะแล้ว นิง. ละตารคี ตารนาย ตารฮู ตารนิง ซอกจิเบือนเบี้ยเบือนกมูล จิเบือนเบอะเบือนมะห์ จิเบือนอะเบือนระมัง. ปิดคริสตจักร ปิดพี่น้อง. วันอาทิตย์อัมสนใจ. โทรติดตามอาจารย์ยัดดะเมอะ? บางครั้งปะลาก ซะยัดคี ละยัดนาย. ที่แท้ยัดดะเมอะปังกี้ก็อ่ะ เนืองละเอียด. เมะความจริง พี่น้องเอ้ย. เพราะอาจารย์เมบเปโตร. พระเยซูเวรกายจังฮานแล้ว กุยแล้ว สัมผัสแล้ว นองอัมสนใจ. อีมันยอ พระคัมภีร์อ่านแล้ว เฮียนจบพระคัมภีร์แล้ว เนืองแล้ว เข้าใจแล้ว ซาอีต้องรักพี่น้อง วันพฤหัส วันเสาร์ วันอาทิตย์ เมะหัวใจเดะผู้รับใช้. วันพฤหัส วันเสาร์ วันอาทิตย์. Mơ hua chai de phu răp sai. An Pha Kamphi, adithan, mơ hua chai de phu răp sai. Yo yiam yam phi nong, nun chai, lau lôm, mơ hua chai de phu răp sai. Mơ la mơ. Te i kap gai ho sok mia, sok kemul, sok bơ, sok ma, sok a, sok ma, mơ hua chai de phu răp sai. Te na mơ wiak Pha Chau cha chalơn kao na, tha phu răp sai Pha Chau am a hua chai de Pha Chau, am a hơrñum de Pha Chau, am a sơmong de Pha Chau, am a tơnoh de Pha Chau, te na mơ te wiak Pha Chau chalơn? Mơ̆n Petro ni lĕ. Yes, yeah. ຊີໂມນເປໂຕບອກເພິ່ນວ່າ ຂ້ອຍຈະໄປຫາປາ. ພວກເພິ່ນຕອບວ່າ ພວກເຮົາກໍຈະໄປກັບເຈົ້າດ້ວຍ. ແລ້ວພວກເພິ່ນກໍລົງເຮືອໄປ ແຕ່ໃນຄືນນັ້ນພວກເພິ່ນບໍ່ໄດ້ປາຈັກໂຕ. Thăng keng salat nơng ôn ka yet. ແຕ່ຄືນນັ້ນບໍ່ໄດ້ຈັກໂຕ. An mơ kon achan tar yo khi tar yo nai, bang kon gơ̆ am bươn ka môi tô. Am chalơn kao na sivit de gơ̆, kơmră kon, khritsachăk heng, tia lông, tia lông. Yi khư ບໍ່ໄດ້ປາຈັກໂຕ. Pho Pha Chau ăn bươn. Pho Pha Chau ăn bươn. Pha Chau chă ăn i bươn, mơ i ten an Pha Kamphi, adithan, lĕ yo namaskan, lĕ thet, lĕ son, tiam khăm thet khăm son, lĕ răk yong mă phi nong, nun chai yong mă phi nong. Teng wiak, ha bơ sok mă, dôi Pha Chau ăn i teng, ăn i yo. Leo Pha Chau chi uai phon chak sing gini, lĕ i gơ̆ chi a khưan kơt khưan mơ la mơ. Amen. Kho Pha Chau metta i. To yo kho 4: ເມື່ອຮຸ່ງເຊົ້າມາ ພຣະເຢຊູເຈົ້າ ຢືນຢູ່ແຄມຝັ່ງ ແຕ່ພວກສາວົກບໍ່ຮູ້ວ່າແມ່ນພຣະອົງ. ພຣະອົງຖາມພວກເພິ່ນວ່າ ລູກເອີຍ ພວກເຈົ້າມີຂອງກິນບໍ? ພວກເພິ່ນຕອບພຣະອົງວ່າ ບໍ່ມີ. Thăng uat, thăng kren, thăng varlui. Pa bar neo, uat kren, hnen krong then hơrñum, lĕ gơ̆ varlui ik. Pho am bươn ka, am a hmơ chi bơ. Uat kren, phi nong ơi, mơ i du chak ngor Pha Chau, hrian chak ngor Pha Chau. Am yo ngor Pha Chau thi Pha Chau mop ăn teng. Ăn mê sok kon, pe mơ sok ka. Leo Petro or savôk yo sok ka. Mê ko uat, mê ko kren, mê ko tho thoi, mê ko am bươn. To yo varlui. An mơ kon gini varlui, varlui, varlui thi ô khao chai khi na mơ, am bươn khoam suk, khoam sưn sôm yindi, chep muan, khoam răk chak yong mă phi nong, khoam sôm sưn yindi chak yong mă phi nong. Pho sivit am bươn phon lĕ mơ phon. Sivit gơ̆ don un nia vatthu sing khong, yom môt pa nơng, at cha bươn môt pa nơng, te pe khoam suk, pe khoam sôm sưn yindi. Khritsachăk tia yu, tia yu, tia yu. Lang chak ni gơ̆ yo thiang yo la pit Pha Chau, pho mơ sitsayaphiban, phu pôkkhong, khana kamma krit. Sok ka, sok ka, chu bơ ka, sơr-eng ka. Ka kup, ka kong, ka hô, ka ka. Si neo ka: ka kong, ka hô, ka kup, ka ka. Ba de to to lam samai ka mom ik tưm. Ba de to to. Ao la, te am bươn ka. Pha Yesu yat phrơm no kui lot. Sen teng mơ yong mơ gai mơ yeng kui lot, te gơ̆ am bươn kre. Ta ya sruat yeng no leo psưam pa kuk kuk kuk. Tre tre khưan, thăng ngar ne, am bươn. At cha thiang yo ກໍເປັນໄປໄດ້. Ai măn bơ ye or i yo, am bươn mơ, ye mê mi kon keng salat lưang ha ka. Petro, Yohan, Yakôbô, ô, khư am bươn mơ. Pha Yesu am lau mak la mơ. ເມື່ອຮຸ່ງເຊົ້າມາ ພຣະເຢຊູເຈົ້າຢືນຢູ່ແຄມຝັ່ງ ແລະພວກສາວົກບໍ່ຮູ້ວ່າແມ່ນພຣະອົງ. Teng mơ chưng am nơng? Sơmot kui, ai, ye dai ya hua ta kang, thăm mai rok tat mai am nơng gai tưn ni. Ya no, ya gơ̆, i leo ni gơ̆, pho am bươn ka, chi pa leo khi, rui, chi bơ hmơ, chi kap gai ta kang. Ơi, kơmră ku cha lau măn mơ, sok ka psưam pa, bươn hmơ? Yeng Pha Yesu, ơi, cha hmơ, ta gơ̆ nai, thô gơ̆ nai. ທຳນອງນີ້ແຫຼະ. ພຣະອົງຖາມພວກເພິ່ນວ່າ ລູກເອີຍ ພວກເຈົ້າມີຂອງກິນບໍ່? Thèèn thi ci lau sng bang he', am lau. ລູກເອີຍ. Thwa gi man thèn tran Phra Yésu k'eey savôk meh ລູກ, ñèèng meh ge k'eey koon, lè' ge ci k'eey no meh kmo', ci tèèng yo' no meh kmo', phasa Angkit treat them meh kmo', ge ci damneen, am meh, ge k'eey no meh koon. Tèèng hmeh cwng k'eey no meh koon? No meh koon. Pho' am ñaang he lau meh koon. Meh koon yo' tèèng nay tèèng nau ke'. Tau ya' koon ngaak lè' khvaam swa, koon ngaak lè' khvaam swa fang. Loon tèèng meh nèèv, tèèng meh nèèv. Tè' thi Phra Yésu k'eey koon, khi gi ge meh Phracau lèèv. Saphaap Phracau ya' di' ge kôp lôôc lè' pi'ah lè' mnut. But mnut dé' no adak lè' meh but Phracau. Pho' lè' ci khwan svan lè', k'eey no meh koon. Tau ya' am meh k'eey meh koon, lau meh: ລູກເອີຍ ພວກເຈົ້າມີຂອງກິນບໍ່? Doom lam doom yông maañ koon. Yông guuñ koon uat glèn, yông guuñ koon ha ka' pswam bah am bwan, yông guuñ koon var luuy. Koon eey, ພວກເຈົ້າມີຂອງກິນບໍ່? Tèèng hmeh cwng maañ? Pho' no var luuy. Pho' no sook ka', ci bwt nè', ar gaay kmra' koon no nè'. Phra Yésu maañ: Ah bo'? ພວກເພິ່ນຕອບພຣະອົງວ່າ ບໍ່ມີ. ຈົບ. Mwa no lau ບໍ່ມີ, yông triam an koon dé'. ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ ພີ່ນ້ອງ. Mwa koon pe', yông sook. Mwa koon pe', yông triam. Mwa koon pe', yông ah. Amen. Haleluya. Sigi Phracau guuñ sah bang gôn du' ca' ngoor Phracau, tè' Phracau nong rak, Phracau pén huang, Phracau tit taam, Phracau yoh rèk, pho' ci dwang prgaay. Phracau ci maañ mwan yo': Mé ko bwan sng mé yoh ni koon? Mé ko ah ci be' ci mah? I' ci toop: Am ah. Sigi Phracau hèng cakkavan, Phracau hèng khvaam rak, Phracau hèng khvaam sat sw, Phracau hèng khvaam ôt thôn, Phracau hèng khvaam thoom tua lông, Phracau hèng khvaam trnèèm sr'eeng. Phracau ci dé' i' an gaay tèèng, an viak dé' ge samlét. Ge tèèng dé' ge samlét. Nan ko khw haan da' s'oong kang khèn. Saam mw véla cak haan. Ge am tongkaan i' haan phwa ge, lè' phwa mnut ce' svan. Ge tèèng hôôc lèèv, ge tèèng lèèv. Thèèn thi i' ci khruk narôk, i' tôk na svan. Thèèn i' ci thwk tatsin, i' phaan phôn khvaam tatsin. Thèèn i' yat kndruum hrôôy lè' maar, i' yat kndruum Phracau. Thèèn i' ci mnkhooy vatthu singkhoong, amnaat, kiat, tè' i' mnkhooy dé' Phracau. I' ah khvaam suk dé' Phracau, i' ah khvaam sôm swn ñindi dé' Phracau. I' chaay rak yo' lè' yo', chaay jooy yo' lè' yo', samakkhi yo' lè' yo', ko pho' Phra Yésu haan s'oong kang khèn. I' chaay rak yo', i' chaay rak Phracau, rak yo', samakkhi yo', jooy yo', pho' Phra Yésu haan da' s'oong kang khèn. Phra Yésu lau i' lu cwm gôn: Bo ah mah be' bo'? Be', i' lau mah be'. Lau nakhian nakswksa, lau gôn thuk gôn côn: Bo ah bo', be' sngmah? I' ci toop lau sah pe'. Pe', bwp yo' da' mw to yo'. Lè' Phracau ci tèèng na meh yo' savôk. Mwa no lau dé' pe'. Bwp yo', ຖ້າພີ່ນ້ອງພາດ ເສຍໃຈ ຍັງມີ roop baar roop saam roop. ຂໍພຣະເຈົ້າອວຍພອນ. Amen.